आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया? वाह भाई, आज जाके थोड़ी निरात मिली है। बच्चा बच्ची होन का स्कूल खुली गया, तो भाई छोरा छोरी होन ने, भामटा होन ने 2 महीना से तो ऐसी तो मस्ती धमाल मचाई के रखी थी। अब इनकी दिनचर्या शुरू हुई गई है तो अपने भी थोड़ी निरात मिलेगी, है कि नी? वैसे तो कई आजकल का बापड़ा स्कूलों ने सब व्यवस्था जमाई के दी है। वहाँ से तो तम है नी किताबा खरीदी लीजो, ने फलानी दुकान से तम ड्रेसा खरीदी लीजो। तो मैं इनसे यो ही पूछूं कि तम ये सब दुकान ही खोली के बैठ्या रहोगा कि थोड़ी बहुत पढ़ाई लिखाई की व्यवस्था भी है तमारा स्कूल में? तो कहे कि नी, वो वाली तो तमारे कोचिंग की दुकान में जाना पड़ेगो। तो भाई दौड़ी दौड़ी मैं तो कोचिंग की दुकान पे पहुंची, तो वहाँ तो 1 महीना पहला से कोचिंग चली रही है। अब कई नयो नयो चोचलो शुरू हुओ नी स्कूल रीओपन को, ओ भाई कितनी भी गर्मी पड़े, बेचारा बच्चा बच्ची होन के 8-10 दिन बाद परीक्षा का बाद ही दूसरी कक्षा में पटकी दे। भाई माँ बाप होन से फीस भी ली लेवे तो, ताकि माँ बाप अगर सोचे भी तो दूसरा स्कूल में नी डाली पाए बच्चा बच्ची होन के। ने ई कोचिंग वाला होन को गोरख धंधो गर्मी की छुट्टी से ही शुरू हो जाए इना नाम पे। वाह भाई वाह, अच्छी लूट मचा के रखी है ना। कोई कोई स्कूल होन की फीस तो 10 से लेके ने 20,000 रुपया तक की, इतनी महंगी है। ओ भाई, नर्सरी का बच्चा होन की फीस इतनी महंगी, कई तम सोना चांदी की पेम पट्टी लाओगा कि इतनो महंगो अनाराम पढ़ाओगा उनके? पर भाई, आजकल तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग, फाइव स्टार बिल्डिंग बनी रही स्कूल का नाम पे। ने लोगों ने भी ऐसो स्टैंडर्ड बनाई लियो है शिक्षा का नाम पे। ने औरतां होन तो ऐसी किटी पार्टी में बातां करे, "तमारो बच्चो काय में पढ़े?" "म्हारो तो फलाना में पढ़े।" "तमारो काय में पढ़े?" "म्हारो तो डेली कॉलेज में पढ़े।" तो भाई, डेली कॉलेज को नाम सुन के तो वे दूसरी औरतां होन रात के जाई के ने उनका आदमी को माथो खाई जाए। देखिए कि फलाना की बीबी तो ऐसी इतराई रही थी, तमने म्हारा छोरा के ने डेली कॉलेज में नी डालियो है, अब तो देखजो अगला साल मैं भी उके डेली कॉलेज में डालूंगा। वो भाई बापड़ो आदमी सोचे कि चलो बड़ा स्कूल में जाएगा तो बड़ा बच्चा बच्ची होन अपना इंजीनियर ने डॉक्टर बनेगा। आजकल का बच्चा बच्ची होन बड़ा बनी के ने कई करी रिया है? आँख मारे, यो ही हुई रियो है भाई आजकल तो। अपन सोचा हाँ कि बड़ा बड़ा स्कूल में जाएगा तो वही डॉक्टर इंजीनियर बनेगा, पर ऐसो कोई जरूरी नी है। छोटा स्कूल का बच्चा होन भी है नी डॉक्टर इंजीनियर बनी जाए है। ने ई जो फीस जो बढ़ी रही है नी इतनी ज़्यादा, या अमर बेल सरीकी बढ़ी रही है ना, अपन सब बागड़ बिल्ली बनी के ना इका लपेटा में आई रिया है, निकली नी पा रिया है बिल्कुल भी। तो अपन सबके काम करनो पड़ेगो इनी दिशा में। अगर अपन अभी विरोध नी करांगा नी, तो फिर इना देश की तरक्की को बिल्कुल भी मत सोचजो तम। अपने, क्योंकि जड़ा होन पे काम करनो पड़ेगो। अगर समाज के सुधारनो है नी, तो जड़ा होन के मजबूत करनो पड़ेगो नी। शिक्षा नी मिलेगी जब तक, तो जड़ा होन मजबूत नी होएगी नी। और जड़ा होन के इतनी महंगी मत होने दो, अभी भी बखत है, संभाली लो। यूं तो कई लोगों म्हार से बहुत बोले कि जीजी तम शिक्षा मंत्री बन जाओ ने तम संभाली लो, पर इनके मैं कैसे संभाली लूँ? सरकारी स्कूलों की हालत देखी है, वहाँ का टीचर होन तो कोई वो कदी भट्टा बघारने भी नी आए, कदी वे ही अच्छा हुई जाता नी, तो आज अपना देश की हालत कई और होती ना, शिक्षा इतनी महंगी नी होती। अब कई करूँ, वैसे तो मैं संभाली सकूँ, पर दूसरा विभाग होन के कौन देखेगो? अब शिक्षा का विभाग में ही घुसी जाऊंगा मैं, तो हमारे तो पूरा देश के भी संभालना है कि नी? तो अब तो मैं यो ही कहूँगा कि अपन सबके मिली जुली के ना इनी फीस को खूब विरोध करनो पड़ेगो ना, अब शिक्षा के थोड़ी सस्ती करना ही पड़ेगो, कई करूँ।